ओम् हिरण्यगर्भः समवर्तताग्रे भूतस्य जातः। ओम् हिरण्यगर्भः समवर्तताग्रे भूतस्य जातः पतिरेक आसीत्। स दाधार पृथिवीं द्यामुतेमां कस्मै देवाय हविषा विधेम। चलो, हत्थ लैओ पुष्प। ओम् याः फलिनीर्या अफला अपुष्पा याश्च पुष्पिणीः। बृहस्पतिप्रसूतास्ता नो मुञ्चन्त्वंहसः। ओम् अम्बे अम्बिके अम्बालिके न मा नयति कश्चन। ससस्त्यश्वकः सुभद्रिकां काम्पीलवासिनीम्। पूर्णपात्र रक्खो उप्पर। ओम् पूर्णपात्र रक्खो उप्पर। इसी पूर्णपात्र आखदे। ओम् पूर्णा दर्वि परापत सुपूर्णा पुनरापत। वस्नेव विक्रीणावहा इषमूर्जं शतक्रतो। नारियल रक्खो उप्पर। ओम् याः फलिनीर्या अफला अपुष्पा याश्च पुष्पिणीः। बृहस्पतिप्रसूतास्ता नो मुञ्चन्त्वंहसः। फड़ो, छोटे-छोटे, किश नेईं होंदा जी। फुल्ल लैओ हत्थां दे बिच। कलश च केह्ड़े देवता होंदे? वरुण देवता। जिʼयां एह् कलश जल कन्नै भरोचे दा ऐ, इʼयां साढ़ी घर गृहस्थी अन्न, धन, वस्त्र कन्नै भरोची रʼवै। साढ़े द्वार पर अगर कोई याचक बनियै आई जा, कोई मंगन आई जा, बदले च अपना आशीर्वाद सानूं देइयै जा। जिʼयां एह् घड़ा पानी कन्नै भरोचे दा ऐ, शीतलता देआ दा, ठंड देआ दा, इʼयां साढ़े जीवन दे बिच बी शीतलता बनी रʼवै, ठंडक बनी रʼवै, अस हमेशा ठंडे रौह्चै। काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, जेह्ड़े प्राणी दे पंज शत्रु न, एह् साढ़े भीतर न, साढ़े अंदर बैठे दे न। एह् साढ़े अगर अंदर बैठे दे न, अस इंʼदे कोला प्रभावित नेईं होचै, सानूं एह् तंग नेईं करन, सानूं एह् ठग्गी नेईं लैन। इस वास्ते अस इंʼदे उप्पर हावी होइयै बैठचै। इंसान दे अंदर गै बैठे दे होंदे न। इस वास्ते जिʼयां एह् ठंडा ऐ, पानी कन्नै ठंडा ऐ, इʼयां अस बी ठंडे रौह्चै। क्रोध साढ़े कोला बिल्कुल निं होऐ, साढ़े भीतर बिल्कुल निं होऐ। क्योंकि इंसान गी जिसलै क्रोध आंदा ऐ, ओह् ऐसे-ऐसे शब्द, कटु शब्द बोली ओड़दा ऐ, बाद च उसी पछताना पौंदा ऐ। अपने और पराए दा फिर उसी पता निं चलदा। इस वास्ते जल देवता दा ध्यान करना, वरुण देवता दा आवाहन करना। ओम् तत्त्वा यामि ब्रह्मणा वन्दमानस्तदा शास्ते यजमानो हविर्भिः। अहेडमानो वरुणेह बोध्युरुशंस मा न आयुः प्र मोषीः। अस्मिन् कलशे वरुणं साङ्गं सपरिवारं सायुधं सशक्तिकम् आवाहयामि। अपां पतये वरुणदेवाय आवाहयामि स्थापयामि पूजयामि। सारे देवी-देवताएं दा ध्यान करना। ओम् कलशस्य मुखे विष्णुः कण्ठे रुद्रः समाश्रितः। मूले त्वस्य स्थितो ब्रह्मा मध्ये मातृगणाः। कुक्षौ तु सागराः सर्वे सप्तद्वीपा वसुन्धरा। ऋग्वेदो वेदो वेद पुराण। अत्र गायत्री सावित्री शान्तिः पुष्टिकरी तथा। आयान्तु देवपूजार्थं दुरितक्षयकारकाः। गङ्गे च यमुने चैव गोदावरि सरस्वति। नर्मदे सिन्धु कावेरि जलेऽस्मिन् सन्निधिं कुरुष्व मे। सर्वे समुद्राः सरितस्तीर्थानि जलदा नदाः। आयान्तु मम शान्त्यर्थं दुरितक्षयकारकाः। फुल्लें दी बरखा करनी। माल्यादीनि सुगन्धीनि मालत्यादीनि वै प्रभो। मयाहृतानि पुष्पाणि पूजार्थं प्रतिगृह्य। टिक्का लाओ। ओम् गन्धद्वारां दुराधर्षां नित्यपुष्टां करीषिणीम्। ईश्वरीं सर्वभूतानां तामिहोपह्वये श्रियम्। इत्थै लाइयै इत्थै पाई ओड़ो। ओम् नाभ्या आसीदन्तरिक्षं शीर्ष्णो द्यौः समवर्तत। पद्भ्यां भूमिर्दिशः श्रोत्रात्तथा लोकाँ अकल्पयन्। ओम् हिरण्यगर्भः समवर्तताग्रे भूतस्य जातः पतिरेक आसीत्। स दाधार पृथिवीं द्यामुतेमां कस्मै देवाय हविषा विधेम। फुल्लें दी बरखा करो। ओम् नानासुगन्धिपुष्पाणि यथाकालोद्भवानि च। पुष्पाञ्जलिर्मया कृत्वा ग्रहणार्थं परमेश्वर। चार प्रदक्षिणा करो। ओम् यानि कानि च पापानि जन्मान्तरकृतानि च। तानि सर्वाणि नश्यन्तु प्रदक्षिणायां पदे पदे। अस्तु, प्रार्थना करनी। नमो नमस्ते स्फटिकप्रभाय सुश्वेतहाराय सुमङ्गलाय। सुपाशहस्ताय झषासनाय जलाधिनाथाय नमो नमस्ते। इक जला छिट्टी करवाओ। ओम् अनेन कृतेन पूजनेन यथा मन्त्रोच्चारण भक्तिभावेन श्रद्धारूपेण श्रीवरुणाद्यावाहितदेवताः प्रीयन्तां न मम। पैंतर खोलो। खोलो, इद्धर रक्खो। इद्धर तो छड़ो। आहो, बस। बैठो ना। लाओ, टिक्का लाओ। अपने मत्थै टिक्का लाओ। मत्थै टिक्का लाओ या पानी। एह् उट्ठन लगे। तुम्हें भी फल प्राप्त हुआ। मैं भी उट्ठन लगे। खिसकियै लो, पानी-शानी पी लो। पानी-पूनी पी लो। पियो, पियो पानी। हां। उट्ठी ओ, उट्ठना। आसन छड़ो। छड़ी लो आसन। जी, तुसें लाओ ना। ते तुसें चाह् बना दे। निंबू पी लैने ने। हैं? जय सच्चिदानंद। और जेह्ड़े भगवान शंकर न, ओह् भगवान विष्णु गी आखदे जय सच्चिदानंद। मतलब कि आपूं बड्डा कोई नेईं बनदा, इक-दूए गी बड्डा बनांदे। हून भगवान शंकर न, ओह् राम दी राम-राम जपदे। ओह् भगवान राम न, ओह् केह् करदे? ओम् नमः शिवाय, नमः शिवाय जपदे। अगर एह् दोऐ आमने-सामने आई जान, आखदे जय सच्चिदानंद, सच्चिदानंद आखियै इक-दूए गी प्रणाम करदे। अगर भगवान शंकर दे सामने विष्णु आई जाग, कृष्ण आई जाग, हैं इक गै ना, राम आई जाग, भगवान शंकर ने आखना जय सच्चिदानंद, मत्था टेकना, प्रणाम करना, आशीर्वाद लैना इक-दूए उंʼदे कोला। इक-दूए गी बड्डा बनांदे, बड्डा कोई नेईं होंदे। लेकिन एह् सारा किश भगवान शंकर गै ऐ। एह् सारा किश निचोड़ अगर कड्ढेआ जा, एह् भगवान शिवमय गै सारा किश ऐ। लेकिन कार्यभार बंडे दे उʼनें, भगवान राम गी देई ओड़े दा, कृष्ण गी, ब्रह्मा गी देई ओड़े दा, नौ ग्रैहें गी देई ओड़े दा। एह् उंʼदा गै सब कुछ ऐ। एह् सच्चिदानंद दा एह् मतलब होंदा। आपूं बड्डा नेईं बनना, इक-दूए गी बड्डा समझ लैना। यार, 16। नहीं, नहीं है। पहले, पहले मत्स्य है। नेईं, नेईं, ओह् पर मैं बाद च सनाना। इʼयां टोटल सनाओ किन्ने लैते दे न? नौ, नौ। नौ। भगवान ने 23 अवतार होई चुके दे न। इक अवतार लैना ऐ, कल्कि अवतार। उत्तर प्रदेश च होना, उस ब्राह्मण दा नांऽ ऐ सुदर्शन ब्राह्मण। ओह्दे घर दे बिच अवतार होना, ठीक ऐ। उत्तर प्रदेश दे बिच होना, ओह् ग्रां दा नांऽ बी पता हा, हून चेता। चिट्टे घोड़े दे उप्पर सवार होई जाना। इन्ना पाप होआ दा, इन्ना पाप होना। कलयुग दी व्याख्या जेह्ड़ी दित्ती दी ऐ, बड़ी लंबी कथा होई जानी, फिर चर्चा होई जानी। अच्छा, एह् पाओ हां तुसें। इक अवतार होना भगवान दा, कल्कि। मतलब कि वायदा कीते दा ना सीता कन्नै। हां। हां, एह् कथा ऐ इक, एह् जेह्ड़ी माता वैष्णो देवी ऐ, एह् प्रतीक्षा करा दी ऐ। एह् साक्षात रूप दे बिच त्रिकूट पर्वत दे उप्पर बैठी दी ऐ। एह् जम्मू कटरा त्रिकूट पर्वत दे उप्पर माता जेह्ड़ी वैष्णो, जेह्ड़ी त्रिकूटा नुहाड़ा नांऽ ऐ। ते ओह् उत्थै बैठियै अज्ज बी प्रतीक्षा, इंतजार करा दी भगवान राम दा। कलयुग दे अंत दे बिच जिʼनें कल्कि अवतार लेई जाना, फिर इंʼदे कन्नै विवाह करना। इʼनें उस बेल्लै प्रस्ताव रक्खेआ कि मेरे कन्नै ब्याह् करना। उʼनें आखेआ, "में वचन देई बैठे दा, में मर्यादा पुरुषोत्तम आं, में सीता दे अतिरिक्त कुसै होर कन्नै ब्याह् नेईं करी सकदा। परंतु तूं मी पहचानी निं सकी, इस वास्तै में अपने वचन कोला मुक्त होई गेआ। परंतु तेरा वचन रक्खने आस्तै तूं मेरी प्रतीक्षा कर।" उʼनें आखेआ, "प्रभु, में तुंʼदी प्रतीक्षा करने गी त्यार आं, दस्सो किन्नी प्रतीक्षा करनी ऐ।" उʼनें आखेआ, "कलयुग दे बिच में जरूर आगा, तेरा जेह्ड़ा वचन ऐ पूरा करगा।" हां, एह् गल्ल ऐ। कलयुग दा। इन्ने तगर तूं उत्थै जम्मू, उत्थै त्रिकूट पर्वत पर बैठ, जन-जन दा कल्याण कर, पापियें दा उद्धार कर, ते जेह्ड़े तेरे कोल जेह्ड़े बी आङन, उंʼदा कल्याण कर। उʼनेंगी देओ, बनाइयै। येन बद्धो बलि राजा, दानवेंद्रो महाबलः, तेन त्वां प्रतिबध्नामि, रक्षे माचल माचल। ओम येन बद्धो बलि राजा, दानवेंद्रो महाबलः। ये कहानी केह् ऐ? एह् बी कहानी ऐ। हर इक चीज दा जेह्ड़ा बी कराना, ओह्दा हर इक मतलब ऐ। फिर एह् चीजां रेही जानियां फिर। कर लैने। करा सना? ठीक ऐ। हां, एह् जेह्ड़ी कहानी ना, एह् कोह्दे कन्नै जुड़ी दी ऐ? एह् जुड़ी दी ऐ जिसलै माता लक्ष्मी राजा बलि गी जिसलै उʼनें ओह् पाया हा, सूत्र, इʼयै सूत्र बंधेआ हा। ओह् कैह्ली बंधेआ हा? जिसलै बलि ने त्रै पग्ग जिसलै भूमि जिसलै दित्ती ही, उʼनें आखेआ, त्रै पग्ग दे बिच उʼनें पैह्ले च ओह् मन्नी, ओह् पूरा स्वर्ग नापी लेआ, दूए च पृथ्वी, सारा किश नापी लेआ। ओह् त्रिया पैर रक्खने दा उंʼदे कोल कोई जगह नेईं ऐ। त्रिया पैर राजा बलि ने अपना सिर रक्खेआ, उʼनें उंʼदे सिर दे उप्पर रक्खेआ। त्रिया पैर रक्खने दे बाद भगवान विष्णु ने अपने चतुर्भुज रूप दे बिच आए और राजा बलि गी आखेआ कि तेरे गुरु ने बी तुगी मना कीता हा, भला एह् विष्णु आई गेदा, और तेरा जेह्ड़ा एह् यज्ञ ऐ, एह् सारा किश ठग्गियै लेई जाना, तू ठग्ग कोला बी हैनी बचेआ और डरेआ, फिर बी तू अपना वचन पूरा कीता, जेह्ड़ा तू आखेआ उसी पूरा कीता। फिर बी में तुगी ओह् स्थान देना जेह्ड़ा स्थान अज्ज तक कुसै गी नहीं मिलेआ। में तुगी सुतल लोक दा राज्य प्रदान करना। सुतल लोक दे राज्य दे बिच अज्ज बी राजा बलि राज करा दा। और भगवान विष्णु ओह्दे पैह्रेदार न, पैह्रे पर खड़ोते दे न। ओह् मां लक्ष्मी ने जिसलै दिक्खेआ, विष्णु जेह्ड़े न, केईं चिर बाद इत्थै आए गै निं ऐ। उसी पता लग्गेआ कि इʼयां इʼयां विष्णु ते उत्थै पैह्रे पर लग्गी गेदे न। विष्णु ने अपने पैह्रे पर उʼनेंगी रक्खी लेदा। ओह् जंदे न। लक्ष्मी जेह्ड़ी विष्णु कोल जंदी, उʼनें आखेआ, "मराज, मी तेरे कन्नै बड़ा जरूरी कम्म ऐ, मी कम्म आई तेरे कन्नै।" उʼनें आखेआ, "दस्स।" उʼनें इʼयां गै थाली त्यार कीती इक, फुल्ल पाए, जोत पाई, टिक्का रक्खेआ, ओह्दे हत्था पर एह् बन्नेआ, धागा बन्नेआ, टिक्का-शिक्का लाया, ओह्दी आरती-उरती कीती। उʼनें आखेआ, "अज्ज कोला तूं मेरी अधूरा गै रक्खी, पर ओह् चली गेआ।" उʼनें ओह् बन्नेआ। उʼनें आखेआ, "दस्स, तूं केह् चाही दा?" उʼनें आखेआ, "हून तूं मिगी रक्खड़ी बन्नी ऐ, धागा बन्नेआ, हून मिगी बी मेरा फर्ज बनदा, में तुगी कुछ देआं, दस्स केह् चाही दा?" उʼनें आखेआ, "मिगी कुछ निं चाही दा, जेह्ड़ा तूं पैह्रेदार एह् छड्डे दा दोआर दे उप्पर, एह् देई ओड़ मिगी।" फिर उʼनें उसी छड़ाया हा भगवान विष्णु ने, मां लक्ष्मी ने। एह् कथा अदूं दी प्रचलित होई ते फिर एह् चलेआ अज्ज बड़ा। अच्छा, पाई लेआ तुसें? पतालपुरी बी है ना भगवान, ये पैर सिरा पर रक्खेआ तो थल्लै चली गेआ। हां। अगर बड़ी तो इन्ना भगवान दे गुण थोड़ा समझी सकदा ना, पतालपुरी। उत्थै ये पतालपुरी। ओही तो सुनाइए, ओही तो सुनानी है। इʼयां करदे। कम्म करांदे। आई मामा जी कथा सनाई लैंदे हो। बड़ी दूर पुज्जे दे न। अजें भगवान, अजें बी राजा बलि ऐ, पतालपुरी दा राजा ऐ। मी पता, चाचू चुप रहो तुस। तुस नेईं सनाओ अपनी। अच्छा, शुरू करो, शुरू करो। अच्छा, पाई ओड़ेआ तुसें? यः स्मरेत् पुंडरीकाक्षं स बाह्याभ्यंतरः शुचिः। हून पूजा करनी ऐ तुसें। भगवान विष्णु दे 56 नांऽ न, उंʼदे तुसें इक-इक फुल्लै दी पत्ती जेह्ड़ी छड्डदे जाना। सारें कोला पैह्लें भगवान विष्णु दा ध्यान करो। हरि ओम। हून जेह्ड़ी पूजा होनी ऐ, जेह्ड़ा तुसें बर्त रक्खे दा ऐ, जेह्ड़ा बर्त ऐ भगवान विष्णु दे निमित्त होंदा, लक्ष्मी नारायण दे निमित्त होंदा, हून ओह्दी पूजा जेह्ड़ी ऐ शुरू होई। हरि ओम शांताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं श्रीलक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिभिर्ध्यानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरणं सर्वलोकैकनाथम्। ओम मङ्गलं भगवान् विष्णु, मङ्गलं गरुडध्वजः, मङ्गलं पुण्डरीकाक्षाय, मङ्गलाय तनो हरिः। शुक्लाम्बरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। ओम पादयोः पाद्यम्। चार जलै दियां छिट्टियां कराओ, जेह्ड़ी दालां पेदियां नी, उत्थै कराओ चार जलै दियां छिट्टियां। पादयोः पाद्यं हस्तयोरर्घ्यं मुखे आचमनीयं सर्वाङ्गेषु स्नानीयं च समर्पयामि नमः। मी नांऽ लैंदे जाना, तुसें इक फुल्लै दी पत्ती जेह्ड़ी ऐ, उत्थै छड्डदे जाना दालें पर। ओह् 56 देवता होंदे, ओह् मन्नियै असें ओह् करदे जाना, तुसें फुल्ल छड्डदे जाना, ठीक ऐ? ओम ब्रह्मणे नमः, ओम सोमाय नमः, ओम ईशानाय नमः, ओम इंद्राय नमः, ओम अग्नये नमः, ओम यमाय नमः, ओम निर्ऋतये नमः, ओम वरुणाय नमः, ओम वायवे नमः, ओम अष्टवसुभ्यो नमः, ओम एकादश रुद्रेभ्यो नमः, ओम द्वादश आदित्येभ्यो नमः, ओम अश्विभ्यां नमः। करो। मिंत्रा जी। ओम विश्वेदेवेभ्यो नमः, ओम पितृभ्यो नमः, ओम सप्तर्षिभ्यो नमः, ओम भूतनागेभ्यो नमः, ओम गंधर्वेभ्यो नमः, ओम स्कंदाय नमः, ओम नंदीश्वर शूलाय नमः, ओम महाकालाय नमः, ओम प्रजापतये नमः, ओम दुर्गायै नमः, ओम विष्णवे नमः, ओम पितृभ्यो नमः, ओम मृत्युरोगेभ्यो नमः, ओम गणपतये नमः, ओम अद्भ्यो नमः, ओम मरुद्भ्यो नमः, ओम पृथ्व्यै नमः, ओम सरिद्भ्यो नमः, ओम सप्तसागरेभ्यो नमः, ओम मेरवे नमः, ओम गदायै नमः, ओम त्रिशूलाय नमः, ओम वज्राय नमः, ओम शक्तये नमः, ओम दंडाय नमः, ओम खड्गाय नमः, ओम पाशाय नमः, ओम अंकुशाय नमः, ओम गौतमाय नमः, ओम भरद्वाजाय नमः, ओम विश्वामित्राय नमः, ओम कश्यपाय नमः, ओम जमदग्नये नमः, ओम वशिष्ठाय नमः, ओम अत्रये नमः, ओम अरुंधत्यै नमः, ओम ऐंद्र्यै नमः, ओम कौमार्यै नमः, ओम ब्रह्मणे नमः, ओम वाराह्यै नमः, ओम चामुंडायै नमः, ओम वैष्णव्यै नमः, ओम महेश्वराय नमो नमः। एक जला छिट्टी करवाओ। ओम मंत्र कीर्तन पूजन यथा मंत्रोच्चारण, शुद्धि पावन श्रद्धा रूपेण श्री सर्वतोभद्र मंडल प्रीयतां नमः। एक दियो कोली, कोली दियो। एक कटोरी दियो। कोली छड्डो, कोली छड्डो। एक दियो लक्ष्मी नारायण की मूर्ति। अच्छा, दुद्ध देहीं, दुद्ध देहीं देओ, इक कौली दुद्ध, अद्धी कौली देहीं। दुद्ध देहीं। दुद्ध देहीं। थोड़े ना, राजू वीर, थोड़े तुलसी दे पत्तर लेई जाने, जो थल्लै डिग्गे दे होंदे न, कोई लेई जाने। दुद्ध देहीं कौली लैना। कच्चा पक्का जेह्ड़ा देओ। अद्धी कौली दुद्ध, अद्धी कौली देहीं। देहीं नेईं, देहीं जमाए दा होना। चलो, अंदर ध्यान करो, भगवान विष्णु दा ध्यान करना। शान्ताकारं भुजगशयनं, शान्ताकारं पद्मनाभं सुरेशम्। हत्थ च पद्म लैते रहे, फुल्ल लैते रहे। सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभाङ्गम्। श्रीलक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिभिर्ध्यानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथम्। ओम् मङ्गलं भगवान् विष्णुः मङ्गलं गरुडध्वजः मङ्गलं पुण्डरीकाक्षः मङ्गलाय तनो हरिः। प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। ओम् आगच्छ भगवन् देव स्थाने चात्र स्थिरो भव यावत् पूजां करिष्यामि तावत्। फुल्लै पत्ती छड्डो इक। ओम् रम्यं सुशोभनं दिव्यं सर्वसौख्यकरं शुभम्। आसनं च मया दत्तं गृहाण परमेश्वर। चार जला छिट्टियां कराओ। ओम् पादयोः पाद्यं हस्तयोरर्घ्यं मुखे आचमनीयं सर्वाङ्गेषु स्नानं च समर्पयामि नमः। छड्डो। लो, दुद्धा स्नान कराओ। कराओ। लाओ, तुम भी हत्थ लाओ। ओम् पयः। तुस छड्डो उसी, उसी नेईं फड़ना, उसी नेईं फड़ना, उसी। छड्डो, छड्डो, छड्डो। मूर्ति स्पर्श नेईं करना, इʼयां दुद्ध स्नान करवाओ, तुम भी हत्थ रक्खो। ओम् पयः पृथिव्यां पय ओषधीषु पयो दिव्यं पयो धाः। पयस्वतीः प्रदिशः सन्तु मह्यम्। भूर्भुवः स्वः। श्रीमान् लक्ष्मीनारायण पयःस्नानं समर्पयामि। देहीं ऐ ना? देहीं ऐ, ओह् पत्तर न तुलसी दे। अच्छा, ओम् घृतं मिमिक्षे घृतमस्य योनिः। पैंतरे लिखने टिक्का लगे। पैंतरे है ना? ओम् घृतं मिमिक्षे घृतमस्य योनिः घृते श्रितो घृतम्वस्य धाम। इद्धर ला, इद्धर। अच्छा। अनुष्वधमा वह मादयस्व स्वाहाकृतं वृषभ वक्षि हव्यम्। श्रीमान् लक्ष्मीनारायण घृतस्नानं समर्पयामि। घृतस्नानोपरान्त शुद्धस्नानं समर्पयामि। इक जला छिट्टी करवाई नेईं। चलो, मखीरै स्नान कराओ। ओम् मधु वाता ऋतायते मधु क्षरन्ति सिन्धवः। माध्वीर्नः सन्त्वोषधीः। मधु नक्तमुतोषसो मधुमत् पार्थिवं रजः। मधु द्यौरस्तु नः पिता। श्रीमान् लक्ष्मीनारायण मधुस्नानं समर्पयामि। मधुस्नानोपरान्त जलस्नानं समर्पयामि। जल छिट्टी करवाओ। इʼनें आखदे अमृत चीजां। ओम् अपागुं रसमुद्वयसगुं सूर्ये सन्तं समाहितम्। अपागुं रसस्य यो रसस्तं वो गृह्णामि। सोचेआ बैठ कर लगे तो मेरे भ्राऽ सोचेआ इʼयां हत्थ लग्गेआ। हत्थ लग्गेआ तां गै डरे। पापा सोचेआ बिल्कुल। जेह्ड़ा ओह् ही, ओह् ते कड्ढी ओड़ेआ बाह्र। ओम्। फ्ही जला छिट्टी करो। मैं ते हत्थ लगा, दीदी लगाया हा। चलो, चलो। ओम्। होर पाना तो? एह् नेईं पाना। आयु। इक जला छिट्टी करवाओ। दो जने हत्थ पाओ बिच्च। लक्ष्मी, तुस पाओ, तुस पाओ। मूर्ति दिक्खो, हत्थ पाओ, मूर्ति कड्ढो बाह्र। तुस पाओ। दिक्खो, किश निकली ऐ। ओह् तुप्पने आह्ले तुप्पी बी लेई। हैं? सामने, सामने, सामने करो। मम्मी लब्भी नेईं। तुस जित्ती जंदे ना। अग्गें ही करो। फिर इʼनें सूट सिआई देना। हैं? मिगी सूट सिआई देना? जी बनाई देनी कोई। अग्गें बनाई। मुड़ी रेही गेई, इक होर बनाई देङन। लो, खाओ। ओम् शुद्धवालः सर्वशुद्धवालो मणिवालः, सारा गै नहा के साफ होई जा। एह् डींगे-पटींगे ढूंढने होंदे। एह् नेईं गंदे, एह् अपनी चोरा गै दिंदे न। ना, फोन अलमारी च। अलमारी दे कपड़े थोढ़े पुट्ठे पे। अज्ज पत्ती ते नेईं ना आई। श्रीमन् लक्ष्मीनारायण वस्त्रं च समर्पयामि। तू भलाई दे बिच। वस्त्रोपरान्ते जला छिट्टी लगाओ। ॐ सुजातो ज्योतिषा सह शर्म वरूथमासदत् स्वः। वासो अग्ने विश्वरूपं विभावसो। श्रीमन् लक्ष्मीनारायण वस्त्रं च समर्पयामि। उपवस्त्रोपरान्ते। छिट्टा पानी कराना ऐ। ॐ यज्ञोपवीतं परमं पवित्रं प्रजापतेर्यत्सहजं हत्थ ला। आयुष्यमग्र्यं प्रतिमुञ्च शुभ्रं यज्ञोपवीतं बलमस्तु तेजः। समर्पयामि। नेईं, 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 कराओ, कराओ, इक। टिक्का लाओ। ॐ गन्धद्वारां दुराधर्षां नित्यपुष्टां करीषिणीम् ईश्वरीं सर्वभूतानां तामिहोपह्वये श्रियम्। श्रीमन् लक्ष्मीनारायण चन्दनं समर्पयामि। फुल्ल चढ़ाओ। ॐ माल्यादीनि सुगन्धीनि मालत्यादीनि वै प्रभो मयाहृतानि पुष्पाणि पूजार्थं प्रतिगृह्यताम्। समर्पयामि। तुलसी पत्र चढ़ाओ। ॐ तुलसीं हेमरूपां च, हैलो, हत्थ करो, हत्थ करो। रूपां च मञ्जरीं भवमोक्षप्रदां तुभ्यम् अर्पयामि हरिप्रियाम्। श्रीमन् लक्ष्मीनारायण तुलसीपत्रं च समर्पयामि। चलो। ॐ नाभ्या आसीदन्तरिक्षं शीर्ष्णो द्यौः समवर्तत पद्भ्यां भूमिर्दिशः श्रोत्रात् तथा लोकान् अकल्पयन्। पंज जला छिट्टियां कराओ। ॐ प्राणाय स्वाहा, अपानाय स्वाहा। बोतल खोह्‌लो, छोटे दे बिच पाई देओ। पंज जला, पंज जला छिट्टियां करा। ॐ याः फलिनीर्या अफला अपुष्पा याश्च पुष्पिणीः बृहस्पतिप्रसूतास्ता नो मुञ्चन्त्वंहसः। श्रीमन् लक्ष्मीनारायण। ॐ हिरण्यगर्भः समवर्तताग्रे भूतस्य जातः पतिरेक आसीत्। स दाधार पृथिवीं द्यामुतेमाम्। श्रीमन् लक्ष्मीनारायण दक्षिणां च समर्पयामि। दक्षिणोपरान्ते लौंग लाची चाढ़ो। ॐ पूगीफलं, ओ लौंग लाची। पूगीफलं महादिव्यं नागवल्लीदलैर्युतम्, एलादिकं प्रतिगृह्यताम्। तुसें करनी हून आरती, ठीक ऐ? मैं कोई बी आ जाना। केह्ड़े भगवान दे? आदमी बोल। श्री बांस बिहारी तेरी आरती गाऊं, हे गिरधर तेरी आरती गाऊं, आरती गाऊं, आरती गाऊं प्यारे तुझको बिहार श्री बांस बिहारी तेरी आरती गाऊं, हे गिरधर तेरी आरती गाऊं। आप हो, दास अनाथ के नाथ आप हो। सुख दुख जीवन प्यारे साथी आप हो। सुख दुख जीवन प्यारे साथी आप हो। उन चरणों में मैं शीश झुकाऊं, उन चरणों में मैं शीश झुकाऊं। यशोदा के लाला तेरी आरती गाऊं, श्री बांके बिहारी तेरी आरती गाऊं। हे गिरिधर तेरी आरती गाऊं, श्री हरि दास के प्यारे तुम हो, श्री हरिदास के प्यारे तुम हो। मेरे मोहन जीवन धन तुम हो, मेरे मोहन जीवन धन तुम हो। प्यारी छवि तेरी मन में बसाऊं, प्यारी छवि तेरी मन में बसाऊं। श्री बांके बिहारी तेरी आरती गाऊं, हे गिरिधर तेरी आरती गाऊं। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारम्। सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानीसहितं नमामि। त्वमेव माता च पिता त्वमेव, त्वमेव बन्धु सखा त्वमेव, त्वमेव विद्या द्रविणं त्वमेव, त्वमेव सर्वं मम देव देव। हरे मुरारे मधुकैटभारे गोविन्द गोपाल मुकुन्द शौरे। ज्ञानं प्रदेहि शरणं प्रदेहि विद्यां प्रदेहि भगवन् नमो नमस्ते। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। बोलिए मोर मुकुट बंसी वाले की जय। हां भाई, उट्ठो, उट्ठो। आइए, दिक्खो, एह् आओ। आओ, सारे परिवार दे जेह्ड़े बी आइए। अंकल जी, तुसें केह् करना? उट्ठो तुस। हां। चलो जी। तुसें केह् करना? चार परिक्रमा करनियां एह् गड़बे दियां। गड़बे दे उप्पर भगवान श्रीमान लक्ष्मी नारायण न। उंʼदी तुसें चार परिक्रमा करनियां। ठीक ऐ? सारे सह परिवार। ओह् खुʼल्ली जगह बनानी ते बनाई लैओ, खुʼल्ली करो। चार परिक्रमा करियै भी करो। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेव। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेव। श्री कृष्ण कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नारायण वासुदेव। श्री कृष्ण गोविंद हरे। चार करनियां। कोई है? करो फुल्लें दी बरखा करो। जय हो। नाना तुलसी पुष्पाणि यथा कालोद्भवानि च, पुष्पांजलि मया दत्ता ग्रहणार्घ्यं। अज्ज तुस इद्धर, तुस साष्टांग लम्मे पेई जाओ, लम्मे पौ, तुसें उट्ठनै पौना। सावधान के लम्मे पौंदे। इद्धर उट्ठने। मैं बी भेजा। नेईं, तूं ही, तूं ही नेईं दिक्खो। ठहरो, ठहरो, ठहरो। हाथ पकड़ो, हाथ। इʼयां सिद्धे कर रक्खने हत्थ। इʼयां करना साष्टांग, इʼयां मत्था टेकना होंदा। एह्दे कन्नै पंज चीजां अंदर आई जंदियां। काम, पंज चीजां बधदियां, आयु, बल, बुद्धि, विद्या, जश, पंज चीजां बधदियां। भगवान श्रीमान लक्ष्मी नारायण अग्गें प्रार्थना करनी, हे प्रभु, तुस सर्वशक्तिमान हो। इस वास्ते जेह्ड़ी असें अज्ज एकादशी दा व्रत उद्यापन लगे करन, एह् साढ़ा जेह्ड़ा व्रत ऐ, इसी स्वीकार करेओ। एह्दा पूरा-पूरा फल असेंगी प्राप्त होऐ। इʼयै प्रार्थना होई, आशीर्वाद लैनी। ओ भगवान, साढ़े घर दे बिच सुख और शांति बनी रʼवै, साढ़े विघ्नें दा नाश करेओ, साढ़े जीवन दे बिच सुख शांति प्रदान करेओ। होर बी तुंʼदे मन दे बिच अगर कोई मनोकामना बोली होनी, भगवान अंतर्यामी हुंदे, मन दे भाव गी पढ़ियै उसी पूरा करदे और मनवांछित फल प्रदान करदे। कृष्णाय वासुदेवाय देवकी नंदनाय च नंद गोप कुमाराय कृष्णाय वासुदेवाय नमो नमः। मूकं करोति वाचालं पंगुं लंघयते गिरिं यत्कृपा तमहं वंदे परमानंदं माधवं। कृष्णाय वासुदेवाय देवकी नंदनाय च नंद गोप कुमाराय कृष्णाय वासुदेवाय नमो नमः। मंगलम भगवान विष्णु मंगलम गरुड़ध्वजा मंगलम पुंडरीकाक्षाय मंगलाय तनो हरि। बोलिए श्रीमान लक्ष्मी नारायण भगवान की जय। सत्यनारायण भगवान की जय। ओह् देओ, पत्नी दी नो, पैह्ले दादी दी। ओह् एह् ते बड़ा जेह्ड़ा ग्रे कलर ऐ। उद्धर रक्खी लो, उद्धर रक्खी लो। इʼनें पैरें का आहो, रक्खो। इक साइड ढेर लाओ, मिगी फिर इʼनें दो देओ, दो पटरियां देओ फिर। बाकी इक साइड ढेर लाई देओ। श्रीमान लक्ष्मी नारायण प्रसन्न 27 पटरियां, 27 पटरियां, 27 पटरियां, अमुक अमुक भू गोत्रेभ्यो, अमुक अमुक ब्राह्मणेभ्यो, युष्मान अहम वृणे। इक बूंद ते चुआओ, पैसे ते छड्डो, इक बूंद ते चुआओ, पैसे ते छड्डो, छड्डो। ये ग्रेट फसलिए भी चुके सारी कर। ये होता है। उत्थै बोली जानी आ, उत्थै कोई दस्स नेईं। चलो, तो है ना, ओह् मासी आओ सारी। जाओ, तुम भी कन्नै जाओ। पानी धार, पानी धार चोई आओ। पानी धार। बाहर चोई आयो पानी। इʼनें कन्नै रक्ख लाओ। इʼनें कन्नै लाओ। नेईं, नेईं, मनसी गेआ। ये लेना। वही आ जाओ। तू ये लेना। हैं? क्या लेना? इसी देनी होंदी लक्ष्मी नारायण दी, जिंʼदे निमित्त एह् व्रत होंदा ऐ, ठीक ऐ? इʼनेंगी अर्पण करो, एह् लक्ष्मी नारायण। कि प्रभु, जो सानूं जुड़ेआ अपनी कमाई चा, असें अपनी श्रद्धा अनुसार एह् जो बी असें बनाया, तुसें स्वीकार करेओ। ते साढ़े ओह्दे माता दे निमित्त ऐ, स्वीकार करो। केह् नांऽ होंदा? शांति देवी। शांति देवी निमित्त, अपनी, मेरी माता उंʼदे निमित्त ऐ, तुस स्वीकार करेओ, साढ़े कमाई च बाद्धे करेओ, सुख शांति प्रदान करेओ। छड्डो इद्धर, एह्कड़ी पटरी चुक्को। जो होंदी दूई पटरी पंत हुंदी होंदी। ठीक ऐ, हून अपनी पटरी आनो। और नहीं। दादी दा नां केह् हा? साढ़ी नेईं, थुआढ़ी दादी दा। आहो, आहो। मधु आखै पूरा पता। लो। त्रै बारी बोलो, विष्णु। विष्णु। जी, कोट सिंह ते केसरी। कोट सिंह ते मेरी दादे नां परदादे नां। कृष्ण दादे परदादे नां। केसरी दे परदादे नां कोट सिंह। पक्षे शुक्ल पक्षे एकादश्यां तिथौ गुरुवासरे सूर्य उत्तरायण भरद्वाज गोत्रोत्पन्न श्रीमान जरनैल सिंह सह धर्मपत्नी सुनीता जम्वाल एकादशी व्रत उद्यापन करणार्थम् च सप्तवंश की पटरियां अमुक अमुक गोत्रेभ्यो अमुक अमुक ब्राह्मणेभ्यो युष्मान् अहं वृणे। एक बूंद चौ पैसे जड़ो। जेह्ड़ी तुंʼदी पटरी ऐ ना, जेह्ड़ी तुसें रक्खी। नेईं, तू घर कट्ठी सारियां हून। आहो। देखो। अच्छा। फिर करनी होंदी लघु सेजा, बड्डी सेजा कोला पैह्लें लघु सेजा होंदी, भगवान दी सेजा होंदी, उंʼदी खट्ट होंदी, उंʼदा बिस्तरा होंदा, एह् उंʼदी चादर होंदी, एह् उंʼदा कंबल होंदा, एह् उंʼदा सरैह्ना होंदा। ठीक है। एह् चादर-चुदर, एह् चादर होंदी, उंʼदा भांडा। थोड़ा नेईं लिफाफे पाई लो। क्षेत्रे जम्मू कश्मीर अंतर्गत विश्राम चार्य नाम क्षेत्र नाम संवत्सर मास नाम मास नाम मास महामंगल मासे वैशाख मास शुक्ल पक्ष एकादशी तिथि गुरुवासरे सूर्य उत्तरायण उत्तर गोल ग्रीष्म ऋतु भरद्वाज गोत्रोत्पन्न श्रीमान जरनैल सिंह सह धर्मपत्नी सुनीता जम्वाल एकादशी व्रत श्री लक्ष्मी नारायण प्रसन्नार्थे एकादशी व्रत उद्यापन करणार्थम् च लघु शैया संकल्प करणार्थम् ब्राह्मणेभ्यो युष्मान् अहं वृणे। मत शिरो से। उधर पानी पड़ेगा। चुक्को, जरूर चुक्को। तो फिर आप लाओ, जो भी। तो कितना था? मैंने देखा। मम्मी इतना। मेरा देखो ना। 80 लोग, हाँ। यार, ये फुटबॉल से, अंदर से, असो। ठीक हो? इधर आ जाओ, काकी, इधर आ जाओ। मम्मी तो तुझे हत्थ मुक्की जा। अच्छा, सामने करना, उधर करना। इधर आओ। इधर करना है, वहाँ? बाहर करना है? नहीं। अंदर करना है, वहाँ? और बाह्‌र करना, पैह्लें सेजा। हैं? सेजा लाओ, सेजा। सेजा, सेजा।